Good evening to everyone. Hlâo hĭn kâo čiăng lač jăk kơ jih jang ayŏng amai adei hlăm ƀuôn sang, leh anăn ayŏng amai adei dôk ti čar Mi, leh anăn đa đa čar mkăn. Klăm anei jing klăm hruê dua, mlan 2 lơ 3, thŭn 2026. Kâo mơak lŏ bưp diih mơ̆ng mông pđŭng asăp klăm anei. Kâo amâo thâo ôh thời tiết pơ phung ƀuôn sang drei si ñu jing, leh anăn jăk ƀiădah sat, ƀiădah thời tiết pơ hmei anei, ƀing pler ñu phrâo jih, leh anăn tơdah kâo dlăng gah klŏn sang dih, ñu ka ƀuh lik jih ôh. Mâo sa hruê, dua hruê, klâo hruê ñu tan tui anăn. Ară anei kâo čiăng yăl dliê ƀiă kơ klei truh ti rŏng lăn ala drei, tui si drei mơ̆ng hmư̆ grăp mông grăp hruê, leh anăn klei truh ti čar Trung Đông, hlăm anăn čar Iran, yua kơ ƀuôn sang nao ur krao, leh anăn ƀuôn sang amâo čiăng ôh ƀing nao pô kiă kriê, jing ñu sa čô lĕ độc tài, anăn ƀuôn sang čiăng bi klưh knŭk kna ñu, ƀiădah tui si drei hmư̆ yơh, lu yơh mnuih djiê, yua kơ ƀing knŭk kna, đa ñu mă, đa ñu mdjiê, tui anăn, ƀiădah nao čar Mi ka ƀuh tŭm msĕ si dưi mŭt hlăm nao čar Iran anei, čiăng kơ đru phung nao nao ur krao anei ôh, anăn hlăm čar Iran. Leh anăn kâo čiăng yăl dliê kơ drei hlăm krĭng châu Âu, leh anăn ñu mâo, drei thâo leh, phung kahan Amêrik, kahan Mi, ñu tŭm đŏng hlăm krĭng châu Âu anei dơ̆ng mơ̆ng chiến tranh thứ nhất, chiến tranh thứ hai. Jing mâo mơ̆ng châu Âu lĕ, kahan Mi ñu mâo ƀĕ 100.000 kŏ mnuih kahan, jing ñu đŏng hlăm châu Âu dih. Ƀiădah phrâo anei, ƀing knŭk kna Amêrik ñu čiăng ba wĭt phung kahan anei sa mkrah. Tơdah 100.000 anei, jing 50.000 ñu čiăng ba wĭt, 50.000 anei, leh anăn ñu lŏ čiăng kơ ba nao gah krĭng châu Á drei. Anăn jing klei truh phrâo anei, tui si kâo mâo nao dlăng hlăm klei news, hlăm tin tức anăn, yua gĕt nao Amêrik čar Mi anei ñu čiăng nao ba thim kahan ñu ti châu Á drei, boh nik ñu jing čar Mi anei hŏng čar Khač, hŏng ƀing čar Nga anei, diñu mâo rup hŏng klei nao bi blah dơ̆ng găp diñu, tui anăn. Kâo lač klei bi blah anei samơ̆ ñu ka mâo truh bi blah ôh, ƀiădah ñu prăp pre, leh anăn mơ̆ng klei tơdah mâo klei bi blah, leh anăn tar ƀar hlŏng rŏng lăn ala drei. Tui anăn, yua kơ mơ̆ng nao čar Khač jing ñu čiăng kơ nao bi mă rup hŏng lač, ñu čiăng ñu djă kŏ, kiă kriê mơ̆ng rŏng lăn ala drei. Ƀiădah tui hŏng drei thâo drei hmư̆, ară anei Mi hŏng čar Khač ñu nao bi blah leh hlăm klei buih ƀơ̆ng, bi blah hlăm klei sĭ mnia, bi blah hlăm klei nao mkra măi mŏk lu mta, jing čar Mi hŏng čar Khač, tui anăn. Yua anăn, tơdah nao čar Amêrik ñu ba kahan ñu, hlăm ñu čiăng ba nao kahan ñu hlăm châu Á drei 50.000. Yua kơ drei amâo thâo ôh ti hruê ñu truh blah, ƀiădah leh nao ñu ƀu mâo truh blah ôh. Yua kơ nao čar Khač ñu čiăng nao mă chiếm nao čar Đài Loan anei. Jing ƀing phe Mi anei ñu ƀu mâo brei ôh, tơdah ñu Khač ñu mă hĕ Đài Loan anei, jing hĕ ƀing phung nao Mi, leh ƀing phung čar Úc châu Âu anei, jing ñu amâo dưi nao găn năng dah hlăm châu Á drei, tơdah Khač ñu mâo mă čar Đài Loan anei, jih jang êa ksĭ hlăm nao Biển Đông anei, jing ƀing châu Âu, ƀing châu Mỹ anei ñu amâo dưi mŭt năng dah hlăm châu Á drei, tui anăn. Ƀiădah drei hmư̆ hing đuč, ñu ka truh bi blah ôh, tui anăn. Yua kơ hlăm ƀing ñu mâo đồng minh hăng Mi anei lĕ, ƀing čar Hàn Quốc anei, leh čar nao čar Nhật anei, čar Philippin, leh anăn gah yŭ kơ Thái Lan dih anăn msĕ si čar ƀĭng Ấn Độ anei, Pakistan anei, diñu hrup hăng giăng mah hăng čar Mi mơh. Tui anăn hlăm Đông Nam Á drei anei jing ka tuôm mâo klei kahan Amêrik anei jing phrâo anei ƀiă, dua hruê kăm jing Mi ñu nao ba kahan ñu nao bưp kahan Kur. Ñu kiăng mâo hrup hăng bàn đạp ñu hlăm Đông Nam Á drei. Mơ̆ng čar Nam Hàn anei, Mi ñu tuôm mâo leh pơ anăn kahan ñu dŭm pluh êbâo, grăp thŭn kahan Mi ñu dŏng hlăm čar Nam Hàn. Msĕ si lĕ mơ̆ng châu Á drei anei, Mi ñu kiăng êdi mâo hlăm Đông Nam Á drei, ñu kiăng mâo base ñu, hrup hăng Yuăn pia đồn ñu. Tơ anăn ƀiădah mơ̆ng thŭn leh êgao jing knŭk kna Kur amâo tŭ jŭm ñu, Thái Lan amâo tŭ jŭm ñu, leh anăn knŭk kna Yuăn kăn tŭ jŭm ñu, leh thŭn rơgao jing amâo thâo mâo ôh kahan Mi hlăm Đông Nam Á drei. Ƀiădah mlan 1 leh êgao, ƀĭng kahan Mi jing diñu nao ti čar Kur, leh anăn diñu bưp hăng knŭk kna Kur. Ƀiădah drei hmăng hmưi Aê Diê ñu yua čar Kur, kiăng kơ ñu dưi tŭ jŭm knŭk kna Mi, leh anăn hrup hăng đồng minh hăng Mi, klei anăn jing klei drei hmăng hmưi. Tơdah Kur ƀu mâo đồng minh hăng kahan Mi ôh jing kahan Amêrik anei diñu ƀu mâo ôh hlăm Đông Nam Á drei. Tui anăn ƀiădah drei hmăng hmưi Kur dưi tŭ jŭm hăng klei sĭt leh anăn dưi đồng minh hăng Mi. Yua kơ dŭm thŭn leh êgao hlăm čar Kur anei jing ñu mă Khač đru diñu hlăm ju tuang, hlăm klei buih ƀơ̆ng, hlăm klei sĭ mnia, hlăm klei lu mta. Ƀiădah mlan 1 leh êgao anei jing tui drei hmư̆ jing sa klei jăk kơ čar Kur, kyua ñu tŭ drông leh anăn tŭ jŭm ba kahan Amêrik ti čar ñu. Jing sa klei jăk tui hăng drei ƀuh, tơdah ñu tŭ drông hăng klei sĭt nik. Kahan Kur anei jing ñu tŭ jŭm kahan Amêrik anei lĕ kahan êa. Amâo djŏ kahan ƀĭng kdâo dù, ƀu djŏ kahan mơ̆ng lăn ôh. Anăn jing mlan 1 leh êgao, anăn hlăm čar Kur. Kâo kiăng yăl dliê ƀiă hlăm klei Cuba. Cuba anei ñu dôk jĕ giăm hăng čar Mi. Tơdah ih găn hlăm ti bang Florida, giăm anăn ñu mâo êa ksĭ. Êgao kơ anăn ñu mâo čar Cuba. Ară anei drei ka mâo thâo ôh tui Mi si mkra kơ čar Cuba. Leh anăn ñu kiăng ƀĭng kahan knŭk kna Mi ară anei, msĕ si ñu cô lập čar Cuba, tơ mâo čar Liên Xô, tơdah čar Khač kiăng nao blei mnơ̆ng ƀĭng hlăm čar Cuba anei jing knŭk kna Mi ñu khăm mă thuế cao, kiăng kơ arăng ƀu dưi nao blei dơ̆ng tah. Tui anăn ñu kiăng cô lập hĕ čar Cuba anei, ñu kiăng mglưh hĕ đảng cộng sản hlăm čar Cuba. Yua kơ ƀuôn sang knap mñai, ƀiădah knŭk kna ñu jing knŭk kna cộng sản leh anăn kră kriê čar Cuba. Tui anăn msĕ si hlăm čar Việt Nam drei ară anei hĭn, čar Việt Nam lĕ čar knŭk kna Yuăn jing cộng sản kră kriê tui ñu. Tui anăn ƀiădah kâo kiăng yăl dliê ƀiă mơ̆ng klei Việt Nam ară anei jing pơ diih dih lĕ diih mâo mlan anei lĕ diih prăp mĕt msĕ si thŭn xuân Tết mơ̆ng lăn ala Yuăn ară anei, grăp thŭn jing hĕ thŭn mrâo diñu. Hlăm čar Việt Nam ară anei diñu msĕ si nŏ ñu quan ngại kơ klei mnơ̆ng ƀơ̆ng. Ƀing knŭk kna ñu lač mnơ̆ng ƀơ̆ng ƀu mâo an toàn ôh, anăn hlăm čar Việt Nam. Yua kơ drei thâo hlăm čar Việt Nam lĕ, tơdah ih sĭ nŏ ñăm ƀơ̆ng msĕ si hla rơ̆k leh anăn ƀing hla hbei, ƀing pô nŏ sĭ anei lĕ ñu pla nŏ dua hla đang ñăm, ñu ƀu mâo nŏ pruih drao anei lĕ ñu ƀơ̆ng ñu pô. Bơ hla ñu yua hăng ƀing chất hóa học anei lĕ ñu sĭ kơ arăng. Anăn hlăm nŏ ƀuôn sang nŏ Việt Nam jing gleh. Lu mnuih, tơdah ƀing phung nŏ Yuăn ñu mơh pơ čar Mi anei, tơdah ñu ƀuh mnơ̆ng arăng sĭ mơ̆ng Việt Nam diñu ƀu kiăng blei ôh. Yua kơ jih jang hlăm Việt Nam dih, tơ hmô ñu mkra kan tŭk. Ñu kiăng kan anei amâo brŭ sui anei, ñu krăm hĕ hăng nŏ ƀing chất hóa học anei, jing nŏ kan tŭk anei amâo thâo brŭ ôh. Tơdah ñu pla ƀing nŏ boh kam, leh anăn ñu pla ƀing boh kyâo pơkŏn, ñu ñuôm hĕ hlăm êa anei, ih dlăng gah êngao ñu jăk êdi, ƀiădah ñu djŏ chất hóa học. Anăn jih jang ară anei hlăm čar Việt Nam, ƀuôn sang ñu pô ăt huĭ mơh, dăng găp ñu pô, dăng Yuăn ñu pô ăt huĭ mơh dăng Yuăn ñu sĭ. Yua kơ jih jang diñu thâo luar ai, ñu ƀơ̆ng ñu pô, ñu ƀu mâo dưm nŏ ƀing chất hóa học ôh. Leh anăn ñu sĭ kơ arăng lĕ ñu dưm chất hóa học. Anăn jih jang arăng huĭ biă mă hlăm nŏ čar Việt Nam. Yua kơ yua dah knŭk kna ñu amâo mâo kiểm tra bảo vệ ôh mnơ̆ng ƀơ̆ng. Hlei pô thâo, hlei pô kiăng ngă tui si ñu ngă, jing hĕ mnơ̆ng ƀơ̆ng ƀu mâo an toàn ôh. Hlăm Tết thŭn anei kâo hmăng hmưi anak ƀuôn sang drei jăk hĭn ñu brei nŏ ta ƀơ̆ng mnơ̆ng msĕ si aê mduôn drei mơ̆ng đưm ƀơ̆ng, anăm drei nŏ blei mơ̆ng nŏ sang čơ ôh. Yua kơ tơdah ih blei čĭm ŭn, čĭm bui mơ̆ng sang čơ, đa nŏ ƀing nŏ čĭm anei ñu brŭ leh, đa ñu ruă, arăng sĭ kơ drei, arăng sĭ pơ ih sang nŏ ih, tơdah ih blei, hlei ruă, hlei nŏ knap lĕ sang nŏ ih knap. Hiam hloh brei drei grăp thŭn tơdah lĕ arăng mkra nŏ mnơ̆ng ƀơ̆ng. Anăn drei thâo rông mnŭ, brei drei rông mnŭ. Leh anăn rông ŭn, rông bui, rông êmô. Drei ƀơ̆ng ñu an toàn hĭn. Anăn kâo nŏ msĕ si nŏ kiăng kơ nŏ đru diih. Tui anăn hrup hăng ƀing mơi, tơdah lĕ mơi dôk ti čar Mi anei, leh truh yan phang, ƀing nŏ djuê Đêga drei ñu pla đang ñăm nŏ rĭm sang pla, jing sa klei nŏ jăk biă mă. Leh anăn ih ƀơ̆ng ñu jăk mơh, leh anăn ih dlăng ñu jăk mơh, tui anăn, tui anei, ih thâo krăn mnơ̆ng nŏ arăng dưm chất hóa học hăng amâo thâo chất hóa học tui anei đa. Sĭt arăng dưm chất hóa học lu anei, leh ih ƀơ̆ng ñu ruă tian ih. Anăn yua kơ kbiă mơ̆ng chất hóa học. Jing asei mlei drei ñu phản ứng, ñu ƀu dưi năm chịu ôh klei nŏ ƀing chất hóa học anei. Leh anăn, leh ih ƀơ̆ng huă anei, ih nao sang ia yơh jing ñu mdŏ ôh ti kia anei. Anăn yua kơ nŏ kbiă hriê mơ̆ng chất hóa học. Bơ tơdah drei ƀơ̆ng mnơ̆ng jăk anei, ƀu mâo chất hóa học anei, ih ƀơ̆ng ñu lu tŭ mơh, ñu ƀu mâo klei nŏ ruă kơ ih ôh. Tui anăn, tơdah kâo dôk pơ ƀuôn đưm, drei ƀơ̆ng huă lu biă mă. Ƀu mâo klei nŏ ruă ti kian drei ôh. Yua kơ drei ƀơ̆ng nŏ êbŭng mơ̆ng dliê, leh anăn hla rơ̆k mơ̆ng dliê, leh anăn drei ƀu mâo tuôm ngă nŏ ƀing phân, ƀing chất hóa học ôh. Yua anăn yơh drei ƀơ̆ng, asei mlei drei, drei čan drei ñu kjăp leh anăn ñu ktang. Leh anăn Tết di ih hlăm thŭn anei kâo hmăng mui brei di ih nô mâo klei knhâo leh anăn brei di ih răng hlăm klei ƀơ̆ng huă asei mlei drei pô. Tơdah drei thâo răng, drei mâo nô suaih asei mlei leh anăn drei jing sa klei yuôm kơ drei. Hlăm klei hdĭp drei, tơdah drei mâo suaih asei mlei yơh jing yuôm jih jang. Leh anăn ih mâo suaih asei mlei, leh ih dưi ngă jih jang bruă, ih dưi đru hlăm bruă sang Aê Diê, ih dưi ngă klei kru, ih dưi nô nao hrăm hră, leh anăn ih djăp mta klei. Tơdah drei suaih asei mlei, drei hiam drei čan. Ƀơ tơdah drei ƀu mâo thâo răng ôh drei čan drei mơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng, jing klei hdĭp drei ñu luč. Anăn kâo nô kiăng kơ đru hrăm mbĭt kơ jih jang drei, kiăng drei mâo klei thâo pmĭn kyua drei anak čô Aê Diê leh anăn drei amâo dôk hlăm klei knăm mmăt ôh. Anăn jing kâo kiăng nô yăl dliê mơ̆ng klei Việt Nam ară anei, yua kơ diñu chuẩn bị hlăm Tết ñu. Tui anăn, tŏ ti anei dơ̆ng, kâo kiăng pha hlăm klei Aê Diê, anăn ñu Êlisa, tơdang Êli, Aê Diê mă đuĕ ñu, leh anăn ñu jao wĭt klei dưi ñu ti Êlisa. Tơdah di ih mâo hră, hră nô Pơtao tal 2. Tơdah di ih lăng kdrêč 2 êlan 19 truh pơ 24. Leh anăn ñu čih nao kơ sa čô anăn ñu nô Êlisa. Êlisa anei ñu sa čô Êli jao wĭt klei dưi ñu, leh anăn Aê Diê dôk mbĭt ñu, brei klei dưi ñu. Tơdang ñu nao mơ̆ng plei Yêrikô, leh ƀing ƀuôn sang mơ̆ng plei Yêrikô ñu lač, ơ ơi Êlisa, hlăm ƀuôn nô plei Yêrikô anei siam snăk, ƀiădah ñu lač ia anei jing kar hăng độc Yuăn lač, poison Mi lač. Ia jing sat. Yua anăn ñu rơkâo kơ ơi Êlisa anei, Êlisa pơđar diñu, kyua ƀuôn sang anei ñu lač hăng ơi Êlisa, ñu lač hlăm čar Yêrikô siam snăk. Ƀiădah ia ñu jing sat. Leh anăn lăn ñu ƀu mâo dưi pla ôh, jing ñu răm. Giăng anăn Êlisa anei ñu pơđar ƀing ƀuôn sang anei, ñu lač brei di ih brei kâo hra. Leh anăn ƀuôn sang brei ñu hra, leh anăn ñu mă hra anei, ñu tuh hĕ ƀơi hlâo ia, ƀơi plei Yêrikô anei. Leh anăn ñu ŭč mui ñu wah rơkâo Aê Diê, giăng ñu tuh hĕ hra. Giăng anăn ñu lač mơ̆ng plei anei ƀu mâo dơ̆ng tah ia sat, ia chất độc anei. Jing ñu lač kâo pơhlao hĕ ia anei, leh anăn lăn anei jing siam, nah, truh ară anei hĭn. Anăn jing bruă Aê Diê ñu brei kơ Êlisa. Leh anăn tŏ ti anăn dơ̆ng, tơdah giăng Êlisa ñu ngă klei anei, ñu êbat nao pơ plei Bêthel. Tơdang ƀơi êlan ñu êbat anei ñu ƀuh ƀing mnuih 50 čô. Leh anăn ƀing mnuih anei djik djak kơ ñu. Ñu lač, ơ ơi nô klo kŏ, nô trọc đầu, Yuăn pia trọc đầu. Ƀu mâo tah ƀŭk dơ̆ng, yua kơ nô Êlisa anei ñu mduôn, jing kŏ ñu nô klo, klo kŏ anei. Jing 40 čô mnuih anei ñu djik djak kơ ơi Êlisa. Leh anăn ơi Êlisa anei ñu wir lĕ pơ klŏn ñu lăng, leh anăn ñu tăm pah phung 40 čô anei, ƀing phung 40 čô anei. Giăng anăn Ơi Êlisa ñu wah lač kơ Aê Diê leh ñu lač, kâo čiăng tăm pah 40 čô anei. Leh Aê Diê hmư̆ klei Êlisa ñu rơkâo Aê Diê. Leh anăn giăm anăn ñu mâo dua drei agâo. Dua drei agâo anei kbiă hriê mơ̆ng dliê, leh anăn ƀơ̆ng hĕ 42 čô. Ƀing diñu 50 čô, leh anăn agâo kbiă hriê mơ̆ng dliê ƀơ̆ng hĕ diñu 42 čô. Anăn, yua kơ hlăm hră Luk kdrêč 1, êlan 37, Aê Diê ñu lač, ƀuh mâo sa mta bruă hgĕt ôh Aê Diê ƀu dưi ngă. Tui anăn, yua hgĕt Êlisa ñu tăm pah phung 50 čô anei? Leh yua kơ diñu thâo, yang sat ñu mŭt hlăm 50 čô anei. 50 čô anei diñu msĕ si ta lač ƀing nao khua pô mtô, pô hưn lui hlâo. Msĕ si tui anăn ƀing diñu. Ƀiădah yang sat kiă kriê diñu, yang sat wai lăng diñu, control diñu. Yua anăn Aê Diê ñu yua Êlisa tăm pah hĕ 50 čô anei, leh anăn 42 čô agâo ƀơ̆ng abih diñu. Hĕ ƀơ̆ng 42 čô. Yua anei kâo čiăng lač, hlăm drei dôk ti rŏng lăn ala anei, hlăm klei Aê Diê, msĕ si drei lač knŭk kna knăm mmăt trật tự thế giới mới, ñu thay đổi klei Aê Diê blŭ, hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ. Leh anăn ñu mkra klei ñu lač, drei tŭm mơ̆ng hlăm klei Mguôp Sô. Hlăm klei Mguôp Sô, Aê Diê ñu lač, ñu hrih mjing lăn, leh anăn lăn ala, leh anăn ñu hrih mjing phung mnuih drei msĕ si ñu pô. Leh anăn jing Aê Diê ñu myang. Tơdang ñu hrih mjing êa ksĭ, hrih mjing khul čư̆, leh anăn khul angĭn, khul adai, khul yang hruê. Hlăm klei Mguôp Sô ñu lač, Yuăn pia thần. Yang Aê Diê ñu dôk ti êa, ñu dôk ti čư̆ djăp djăp anei. Anăn jing yang Aê Diê. Yang Aê Diê ñu myang. Ƀiădah truh kơ anôk hlăm klei Mguôp Phrâo, diñu mlih boh blŭ Aê Diê. Leh anăn ñu brei drei, ñu ptăp drei, tơl drei mưng, tơl drei juăt. Tơdah diih ƀuh mâo đăo ôh kâo lač, lăn tnah drei knŭk kna knăm mmăt ñu mlih hlăm klei Aê Diê blŭ. Hlăm klei Aê Diê blŭ, ƀuh mâo djŏ jih jang jing nao kpă sĭt ôh. Leh anăn tơdah drei đŏk jih jang drei ƀuh. Đa lu ƀing knŭk kna knăm mmăt ñu thim mă, tui anăn. Yua kơ klei Aê Diê ñu lač hlâo, anăm ih thim klei Aê Diê blŭ ôh, tui anăn. Yua kơ hlăm ƀuôn drei, drei juăt mưng hmư̆, drei lač anăn Aê Diê anăn ñu Yêsu. Hlăm čar Mi ñu iêu Jesus. Jing tơdah ih lač anăn Yêsu, phung Mi ñu amâo thâo, ih lač Jesus, ñu thâo. Msĕ si arăng bi mlih arăng juăt drei. Lu blư̆ ênuk Môis, Aê Diê ñu mtă Môis anăm diih ngă rup trah. Ƀiădah truh ênuk drei, knŭk kna knăm mmăt ñu pơhrăm drei, ñu lač Yêsu djiê ti kyâo bi kal. Tơdah drei đŏk hlăm hră Aê Diê klei Mguôp Hđăp, jing ênuk hđăp anei ƀing diñu djiê mnuih drei lĕ arăng nao pơ̆ng hrup hŏng gŏk kyâo đuč, ƀuh mâo kyâo bi kal. Samơ̆ arăng mlih hĕ kyâo bi kal. Truh ară anei drei mưng, jing rĭm phung sang Aê Diê yơh drei dưm kyâo bi kal. Tơdah kyâo bi kal anei msĕ si drei lač, tơdah drei lăng hăp luh klei juăt anei, msĕ yua kơ Aê Diê ñu lač anăm ih ngă rup trah ôh. Tơdah kâo blŭ kyâo bi kal anei kar hŏng rup trah jing drei lač kâo nao blŭ sat ƀuh yơh. Ƀiădah brei kâo čiăng diih thâo klei Aê Diê blŭ knŭk kna knăm mơ̆t ñu thay đổi rất nhiều. Ñu mplih lu hĕ biă mă. Brei drei thâo, kâo hmăng hmưi leh anăn hruê mông pơ anăp kdih anei, leh anăn diih ăt thâo mơh. Ƀiădah kâo čiăng nao pơpha hlăm anei, msĕ si yua kơ anăn yơh, tơdah Aê Diê ñu mâo mơ̆ng đưm leh, leh anăn arăng pơhrăm drei lač Yêsu ñu trŭn pơ lăn ala anei, ñu kkiêng hlăm sa čô mniê, tơdah drei pơmĭn nao, tơdah drei đŏk lu boh klei nao blŭ Aê Diê yơh, drei klei pơgop sô jing Aê Diê ñu mâo hlâo leh, Aê Diê ñu mâo hlâo leh. Ƀiădah klei pơgop hrâo ñu lač Yêsu kkiêng hlăm kian mniê, sa čô mniê. Tơdah anăn Yêsu ñu kkiêng hlăm kian mniê anei ñu mâo êrah msĕ si mnuih drei yơh. Yua dah klei Aê Diê ñu lač jih jang mnuih drei soh. Yua anăn klei knŭk kna knăm mơ̆t ñu čiăng nao hă hĕ anăn Aê Diê. Jing hĕ tơdah Yêsu ñu trŭn ñu kkiêng hlăm sa čô mniê, tơdah ih ruai ơi yă ñu, jing hĕ Yêsu ñu kbiă rai mơ̆ng Ađam. Drei čiăng lač msĕ snăn. Ƀiădah yua kơ arăng mlih klei Aê Diê blŭ anei, mơ̆ lač ôh, djuê ana drei, drei ƀu mâo thâo klei săng prŏng leh anăn drei knŏng hluê arăng. Leh anăn ƀing phung Mi phung Prăng arăng ăt dôk thâo nao bi mlih, diñu mă jai ƀai drei. Ƀiădah Aê Diê ñu thâo ih, ñu thâo kâo, bruă anei jing drei ƀu mâo čiăng ngă ôh ƀiădah phung knŭk kna knăm mơ̆t, samơ̆ Aê Diê ñu ăt dôk pap kơ drei. Ƀiădah kâo lač klei anei, kâo čiăng kơ drei thâo Aê Diê ñu jing myang. Aê Diê ñu mâo hlâo leh, tơdah Aê Diê ñu mâo ñu mkra lăn mkra nao mnuih drei leh, yua hgĕt ñu hriê leh anăn ñu kkiêng hlăm nao sa čô kian mniê, tơdah drei pơmĭn wĭt anăn yơh jing msĕ si vô lý, lu wĭt arăng lač Aê Diê yơh ñu msĕ si lač ƀing mnuih mduôn ñu mâo mlâo kang brei arăng, arăng ƀu mâo, ƀu mâo. Klei Aê Diê, Aê Diê ñu dôk hrăm mnuih drei, tơdang Yakôp ñu ƀuh Aê Diê, leh anăn Aê Diê anei msĕ si mnuih. Aê Diê dôk hrăm mnuih. Yakôp ñu mtĭ hŏng anôk Aê Diê anei. Anăn Yakôp jing Aê Diê pih anăn ñu Israel, ñu lač kâo ƀuh Aê Diê klă klă. Jing Môis ñu ƀuh Aê Diê msĕ si pui. Anăn yua kơ Aê Diê ñu myang. Ñu jing msĕ pui, ñu jing msĕ mnuih drei. Yua anăn ênuk drei ară anei, Aê Diê ñu yua phung msĕ si khua păn kŏ Mi Trump, leh anăn ñu yua hlei ñu yua yơh. Ñu mă ƀing mnuih anei ñu dưi prai kơ hlei mă bruă kơ yang sat. Tui anăn kiăng kơ diih hdơr. Aê Diê ñu yua ƀing phung mnuih hlei hlei anei, jing hĕ prai hĕ ƀing phung ƀai. Mnuih drei, lu mnuih drei ƀing ñu kiă kriê rŏng lăn ala drei anei. Ƀiădah hlăm hlăm ñu yang sat gai. Msĕ si lăn ala Đêga drei. Lăn drei ară anei kyâo jih, êa jih, čư̆ jih, leh anăn abih bang ƀing phung ayăt drei, ƀing phung kiă kriê mă lăn ala drei ñu prai jih mnơ̆ng Aê Diê hrih mjing. Aê Diê ñu thâo mơh, Aê Diê ñu ƀu mơak ôh. Leh anăn kâo hmăng hmưi Aê Diê ñu yua knŭk kna hlei hlei ñu dưi nao tăm pah hĕ kơ knŭk kna ayăt drei. Msĕ si Êlisa, ñu tăm pah hĕ phung 50 čô anei. Jing Aê Diê dưi ngă abih bang. Anăn kâo čiăng lŭm kơ adei ayŏng, amiêt awa, lăn ala drei abih, ƀuôn sang drei đa lu đuĕ nao hlăm čar Thái, đa lu dôk ti čar Mi, čar pkăn. Kbiă mơ̆ng ƀing knŭk kna, ƀing djă kŏ knŭk kna Việt Nam. Kyua yang sat gĭt gai diñu. Ƀiădah brei drei wah lač Aê Diê. Čiăng kơ Aê Diê dưi yua kơ pô hlei dưi tăm pah hĕ knŭk kna ñu. Anăn brei drei thâo, Aê Diê ñu ƀu mâo bruă sa mta bruă hgĕt ôh ñu amâo dưi ngă. Aê Diê ñu dưi ngă. Đăm drei wơr bĭt Aê Diê ôh. Anăn đăm drei hlĭng hlang ôh, anôk drei ară anei. Drei ƀuh hlăm čar Khač, hlăm čar Iran, čar Venezuela, leh anăn čar Cuba. Kyua knŭk kna diñu yang sat kiă kriê. Leh anăn Aê Diê ñu yua khua păn kŏ Trump čiăng dưi prai hĕ phung ƀai anei. Anăn brei diih thâo. Anăn kâo bơni kơ jih jang ayŏng amai adei mơ̆ng hlăm anei, kâo pơmă mông biă, ƀiădah mơ̆ng hruê anăn mă bruă. Jing kâo mơ̆ng yua mông anei. Bơni kơ jih jang diih mâo pioh mông yom diih, mâo hmư̆ klei kâo yăl dliê. Tơdah diih ƀuh kênh YouTube anei ñu tŭ yua mơ̆ng klei hdĭp diih, leh anăn kâo rơkâo diih đăng ký, leh anăn brei diih mi lă hit like. Čiăng kơ kâo dưi mâo ai tiê, leh anăn dưi nao pơkra lu hloh dơ̆ng. Anăn kâo mjưh hlăm anei, kâo hmăng hmưi thŭn nao Tết phrâo hlăm Việt Nam, čiăng kơ ƀuôn sang drei, leh anăn hdĭp hnŭk hnua, leh anăn hmâo anăn Aê Diê, jing sa klei yom. Leh anăn brei diih thâo răng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, čiăng kơ drei dưi hdĭp hiam, dưi hdĭp djăp drei jan drei. Anăn kâo klah čŭn mông yăl dliê, leh anăn kâo hmăng hmưi tơdah mâo mông pnăp, leh anăn kâo čiăng yăl dliê kơ diih lu hloh dơ̆ng. Kâo hmăng hmưi brei diih hŏng klei lăp ƀuôn sang drei aguah anei, čang hmăng diih nao mă bruă, leh anăn suaih asei mlei grăp mông grăp hruê, klei pap, klei ênuk ênua Aê Diê dôk hrăm mbĭt diih. Leh anăn msĕ mơh kâo čiăng, kâo Aê Diê dôk hrăm mbĭt ayŏng adei ti čar Mi, mơ̆ng tlam anei, čiăng kơ diih mơ̆ng mông pĭt mơ̆ng klei kiă kriê Aê Diê dôk hrăm mbĭt diih hŏng klei ênuk ênua. Leh anăn kâo srăng bưp diih, drei dưi bưp mơ̆ng mông YouTube pnăp dơ̆ng. Kâo jih ti anei, bye.